Jaka debbo ko maa tun o jogoo ɗii jikkuuji. Debbo no haani jaɓude wonde debbo, o annda kanko, wanaa yo ɗoftor moodi makko sabu moodi makko no waɗande mo conditionji ɗin fow. Ko yo ɗoftor sabu Alla tagii mo, waɗii mo debbo, ko o ɗoftotooɗo tun. Woni ko oo gorko ɗoo o wondi yo woni artike makko, lanne e juuɗe on ɗon gorko goo ƴetti mo yo, kanko ko o ɗoftotooɗo tun. Taa himo jogii ɗum ka anniye makko. Si o jogike oo décision ɗoo, o jogike ɗoo iimaanu ɗoo, o tampata. Ko waɗi non kanko haray himo anndi ko o ɗoftotooɗo tun, ko o yamirteeɗo tun, ko o haanuɗo deƴƴude, ko o haanuɗo deeƴude, ko o haanuɗo ne'aade, ko o haanuɗo newaade. O annda conditionji makko ɗin, o daroo ɗon. Hara a wi'aali an a ɗoftoto moodi maa ka mbalndi sabu himo waɗande ma ko faalɗaa kon. Ɲande o waɗanaali ma ko faalɗaa kon woo, si Alla jaɓi nden ɲande, si o ɗaɓɓii ma mbalndi, o heɓataa ma. Haray feewaali. Haray feewaali. Ko waɗi non haray an ko coggu ko o won maa waɗande kon wonɗaa mo yoɓude. Wanaa rôle maa on wonɗaa suude. Wanaa rôle maa on wonɗaa suude. Gorko kadi, wanaa yaa wi'i a dankoray debbo maa on fii an himo ɗofti ma. Parce que ko an imminoo, watti paɗal maa, yehi haa ka mawɓe makko, wi'uɗaa hiɗa faalaa. Ɓe lanndii ma si hiɗa waawi, wi'uɗaa hii. Ɓe lanndii ma suudu e suntuure jonnuɗaa. Ɗon wanaa yo o ar ka maa wi'a ɓay o ɗoftaaki ma a waɗantaa mo ko o faalaa kon. Haray a wonaali ka gorko moƴƴo haani wonde ɗon. Sabu ko an toroyi addi wi'i no waawi. Conditionji ko haanuɗaa waɗde kon, waɗan mo ɗi haa ɗi timma. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa waawaa faamude tun ko o nanngitiray ma an gorko on, ko haqqeeji ɗi duwaɗaa waɗande debbo, maanaa haqqeeji debbo fawiiɗi ma ronkuɗaa waɗde ɗi. O nanngitiroytaa ma haqqeeji maa ɗi debbo on sali ma waɗande ɗi. An kadi debbo anndaa haqqeeji maa e dow moodi maa, si o waɗaali ɗi, Alla nanngitirtaa ma ɗum. Alla ko nanngitiroy ma, nanngitiroy ma ko haqqeeji moodi maa fawiiɗi ma ronkuɗaa waɗde ɗi. Waɗi non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en wonndema debbo, si tawii woni moodi makko ɗaɓɓirii mo yo o ar ka mbalndi makko jemma o salike, o wi'i malaa'ika, e kala ko woni ka hoore leydi ɗoo, waalay huɗude oo debbo ɗoo haa weeta. Ɗum non ko ko fota wattaneede yilla ni, musidɓe. Banndiraaɓe, waawon faamude, gooto fof no jogii haqqeeji muuɗum. Ammaa ko no timminiraa haqqeeji moodi maa ɗin. Haqqeeji maa ɗin telen e makko, wuri wata a maafo. Si tawii o yejjitoo, anndintin mo. Wata a mawnintino, wi'a a wowlataa maa a torotaako dey. Anndintin mo. Kono non, maafo an fii haqqeeji makko fawiiɗi ma ɗin ɗoo. Si tawii ɗum ɗon woni tun, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, on yi'ay jooni, daalika Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, daalika Qur'aanul Kariim, "Inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim." Si tawii wonirii nii tun, o yi'ay jooni sansa. Si tawii rewɓe meɗen ɓen, ɓe jaɓii wonde ka nder cuuɗi, ɓe ne'a ɓiɓɓe ɓen, ɓe suwa rôleuji ɗi ɓe haani suude ɗin ka nder cuuɗi, worɓe ɓen wonii ka yaasi, ɓe waɗii ko ɓe haani waɗde kon, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa sansay ngurndan meɗen ɗan jooni. Kono si tawii sonnaajo, an ko si anndintintaa moodi maa tun, ko si tawii haray TV5 rewii ɗon, accii kaydi, aha, awa dey ɓeya rewii ɗoo, haray Alhajji ɓe accuno ɗoo kaydi ndin, haray si yoɓaaka dey ɓe kambii, haray kuppete. Awa ko ɗum ɗon maa fin maa wata kuppe. Walla piiji ko woni ko anndanɗaa hoore maa ko naftortaa kon tun, an ko ɗum ɗon woni haaju maa. Si dépense manki ko piiro. Kono non a janngaali darsu diine, a ɲo'anaaka jilbaab, a faaminaaka Islaam, an ɗum ɗoo sonkintaama e moodi maa, haray wattan yilla dey. Ko waɗi non, aduna ko ko rentuɗen ɗoo, musiɓɓe julɓe, duumotaako. Sinno duumotono, enen ɗoo en heɓataano. Ko waɗi woodiino arɓe ka aduna ɗoo acci en enen. Ɗum non duumotaako jaka. Gooto fof gooto ko saa'i mun ɗon. Si tawii feƴƴii tun, haray feƴƴii. Ko ɗum annduɓe ɓe wi'i, wo aduna ko lowe tati. A jibinte araa ka aduna ɗoo, tawa lowre goo remanooma haa gasi. No heddii ɗiɗi. Ko wakkiliɗaa fow an kadi ko wootere remataa. Ko tinniɗaa woo, ko wi'uɗaa hiɗa reere ɗi maa hiɗa wakkili woo, a accay ɗon wootere nde remaaka. Ɗum non, ɗum ɗoo ko ko fota taskeede. Gooto fow gooto yo wakkilo daranoo haqqeeji muuɗum ɗin. Wata ndaaru an ko lannata kon tun jokkaa ɗum. En wowliino ɗoo e yewtere meɗen wonndema en wi'aali ko TV5 maa télévision, en wi'aali no harmi. Télévision ko laɓi ki anndanɗaa hoore maa ko mbelɗe ɗiɗi. Si tawii a hettirii ka dagii ɗon, dagoo moƴƴa haa feewa. Si tawii a nawri ka harmi ɗon, harma kaɲum kadi ɲaama yorko e hecco. Ko waɗi non, si tawii ko Islaamu janngintee ton, ko fii diina haaletee ton, an a jooɗoto 220 ɗoo, ko wattata, ko watta Lagine, ko watta Senegaal, ko watta haa e leyɗe Europe ɗen, an a yi'ataa, a anndaa ko honno Islaamu on développirde ton. Alla artikii ma télévision, jooni hiɗa ndaarde, yi'a ko honno julɓe ɓen tinnori, ko nii hajjirtee, ko nii juulirtee, ko ɗum wonaa holleede. Maasha Allah, ko nafoore moolanaande wonande julɓe ɓen. Kono si tawii tun ka télévision ko modelji ɗi anndanɗaa hoore maa ko neɗɗo waawataa ɗi ndaarude, ko ɗum holletee ɗo. Ko zina holletee nder ton. Ka anndanɗaa hoore maa ko ɓurondiral fii aduna tun holletee. Waawaa anndude, tan mo ƴettuɗaa, jooɗiɗaa, hiɗa ndaarude ɗum ɗoo, oo ɗoo tan wonaa baraaji, wonaa moƴƴere ruttata e hoore maa yawmal qiyaama. Waawaa anndude oo tan ɗoo, yawmal qiyaama a jooɗoto yeeso Joomiraawo maa, daroyoɗaa yeeso Joomiraawo, ninsaa. Ko waɗi non, kala waktu feƴƴirɗo neɗɗo, tawi a jantaaki e Alla, alaa ko waɗɗaa fii Alla e nder waktu on, yawmal qiyaama o wontoyay ninse e hoore mum. Hiɗen mari hen seede laaɓuɗo. Ndaaree neɗɗo sino naatude e nder hurgo jooni. Si hiɗa naatude, attoɗaa naadaa koyngal maa nanal ngal, tawa aɗi a hewde ɗon, a wi'ino bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Mi moolo maa Alla e saytaaneeji gori e dey. Naadaa nanal maa ngal naata. Fii honɗum wi'irɗaa ɗum? Ko waɗi ka nder duusu ton ko seytaane woni ton. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe, no harminaa nde neɗɗo haalata e nder hurgo. Ɗum kadi rentoɗen ɗum moƴƴa. Tawi ɗo lootagol jooni, telefon sona tun, sa rentaaki, wi'a, "Kaari, jam Kaari." O wi'a ma, "Naa ka hurgo, ƴettanan ɗon, miɗo lootaade, maa miɗo arde." Ko ko harmini, ɗum wattaake. Ko waɗi non, ka nder hurgo ton, malaa'ika jokkataa on tigi. Te Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no immini malaa'ikaaɓe no jokki en fii ndaarugol golleeji meɗen ɗin. Bi dalil, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa inni, "Inna alaykum la haafidiin, kiraaman kaatibiin, ya'lamuuna maa taf'aluun." Alla wi'i no dow mooɗon, onon ɓee ɓiɓɓe Aadama, enen ɗoo fof gooto kala e meɗen no jokki mo. Tedduɓe winndooɓe, maanaa winndooɓe tedduɓe ɓe tooñataa. Te hiɓe anndi ko golleten kon kañum kadi. Ko ɓe yamiraa kon kadi ko ɗum ɓe watta. Ɗum non, gooto fof e meɗen yo anndu no wondi e ɓee malaa'ikaaɓe. Ɓee ɗoo ko nokkeeli seeɗa accanta banii Aadama heɗɗaango. Ka neɗɗo naati ka nder hurgo, malaa'ika huccay to, pottoo, helana mo yiitere. Hay ka kañum ndaarataa awra goɗɗo. Ɓe ndaarataa ndaarugol awra neɗɗo, hiɓe harminen. Ɓe ndaarataa, ɓe ubbinoo to. Ɗum non, si tawii a wowlii hiɗa lootaade, maa hiɗa ɓorti alaa ɓiɗa ka nder hurgo, maa hiɗa yehi ka nder duusu, a wowlii, ɓe sikkay a gaynii. Ko waɗi Joomiraawo no yamiri ɓe kala konngol ngol wowluɗaa ko ɓe winndi. Ɓe ɓantoo, si ɓe yi'ii awra maa on tun, ɓe huɗete. Ɓee ɗoo le, si huɗii neɗɗo tun, kuddu ndin jaaboto. Ko waɗi kamɓe ɓe ñaamataa ko luubaa, musiɗɗo. Ɗum non, neɗɗo ko formellement interdit haarugol e nder hurgo. Woni ko gorko, woni ko debbo. Nde hiɗa yalta, sa gaynii huntude haaju maa, foti ko hurgo njano maa ko tosoo ko, foti a loototo no tun woni. Nde hiɗa yalta, koyngal maa ñaamal attotoɗaa yaltinde. Wi'a honɗum? Wi'a gufraanaka. Wi'a yaafuyee ma. Alla, mi ɗaɓɓirii ma yaafuyee. Est-ce que a tooñii Alla? A tooñaali Alla. Kono ko honto fotuɗen wattande yilla? Ko kun tan hunkun wonɗaa ka nder hurgo hiɗa lootaade. Hiɗa haɗaa wowlugol nder ton, hiɗa haɗaa jantagol innde Alla, ɓay ko seytaane woni nder ton. Oo tan ɗoo, si ko miniti 2, si ko miniti 3, ko miniti 5 waɗɗaa ton, a jantaaki innde Alla. Ko oo ɗoo tan mo waɗɗaa, a jantaaki innde Alla, ka yaltugol ɗoo, toroɗaa Joomiraawo, a torike mo yaafuyee ko waɗɗaa ɗii leerɗi. Yo yaafano mo ko o jantaaki innde makko e nder ɗi minitaaji 2. Ko honɗum annduɗon e neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa jooɗike ñallal fof jantaaki innde Alla, walla e nder gurdam mum fof hara jantaaki innde Alla? Ganndal, ɓe wi'i woɗɗaa wirni, a taskoto. Miniti 2 naata waɗaa ka hurgo. Yaltaa wi'aa, "Alla, mi torike ma yaafuye. Yaafano lan, ko mi waɗi minitaaji 2 mi jantaaki innde maa." Jooni an huɓɓinaa télévision yeeso maa, ndaaraa amooɓe ɗoo, haa 1 heure du matin, walla ndaaraa waɗooɓe ɗoo miis no ɓoori haa laaɓi, haa 1 heure du matin. Kala no émission on juutiri, a haaɓataa. Pellet, a jantataako ɗoo innde Alla. Ndaaraa non minitaaji 2 ɗi waɗɗaa ka duusu ɗin, a yalta tun wi'uɗaa, "Alla, mi torike ma, yaa yaafano lan, ko mi waɗi miniti 2 mi jantaaki innde maa." Musidɓe julɓe, taskoɗen ɗoo, ndaaren. Islaamu ko wi'aa koo wanaa ka haala, ko maa gollitiraa seeɗa ko annduɗaa koo. Wanaa yaa yo wi'a ɓay min mi anndaa buy, mi alaa gollitirde haa mi annda buy. Gooto fow ko ber ko o anndi kon o gollata, ko ɗum o yoɓete. Ko ber ko o anndi o weltindii kon kadi ko ɗum o nanngiroyte. Ɗum non, musidɓe julɓe, yo Alla arsuku en faamude, yo Alla arsuku en heɓude cuucal, gollitiren seeɗa ko annduɗen kon. Ɗum non needi ɓeynguureeji meeɗen e juuɗe sonnaaɓe meeɗen ɓen. Musidɓe julɓe, annden kadi hiɗen welsindii huunde wootere nde anndanɗaa hoore maa, ndee ɗoo ko nde haanaa welsindaade. Ko waɗi non en fow en heɓay satteende. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa no jonni en téléphone. Honɗun woni on téléphone? Ko ndee julde nde juuleten. Ko on ɗoo woni téléphone hakkunde jiyaaɗo on e Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa. Bi dalil, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "إذا وقف العبد بين يدي الله ورفع يديه قائلا: الله أكبر، رفع الله، نصب الله وجهه إليه. إذا التفت العبد يمينا أو شمالا يقول له رب العزة: يا عبدي، أهناك من هو أفضل مني حتى تنظر إليه وتدعني؟" Wo si tawi jiyaaɗo darike yeeso Joomiraaɗo, ɓanti juuɗe mun ɗe, wi'i, "Allahu Akbar," Alla yilta yeeso mun ngon tan, fewtina e jiyaaɗo on, ndaara. Si tawi an e welsindaare maa, anngal faamugol maa qiimatu ko wonɗaa waɗde kon, teddungal julde e considération julde ka Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, a faamaali ɗun haa a yeƴƴitorii nano maa ñaamo ka nder julde maa. Ɓay a yi'ay woɓɓe e men no juula, hara no sooda liƴƴi, woɓɓe e men no juula, no ŋaañoo, no moƴƴintina dolokkaaji, no waɗa mouvementji, no ŋaañoo. Ɗun ɗoo fow no waɗa ka julde meeɗen. So yi'ii mi sooda liƴƴi, mi yi'ii mi. Goɗɗo no juulude, yeeyoowo liƴƴi ari rewi yeeso makko, himo woowi mo soodande, o waɗi mo ni, on ari, o ɓaaƴi. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa inni o, "خلق الإنسان وعلمه البيان." Alla a tagii neɗɗo on, o anndinii mo kadi ko honno feññinirta e fiiji ɗin. Hara a haalaali, kono feññinaa ko faalɗaa. Oya ardi e paaniwal liƴƴi ngal, o waɗi mo ni. On ari dari himo juulde, o ƴetti lingi tosoki, o waɗi mo ni. O anndi wonaa ngin ɗon, o wallini ngin ɗon, o ƴetti njani, oya waɗi mo ni. O ammali ngi haa moƴƴi, o wallini ɗon, o kontini yaadu makko. O artoyi, o arani mbuuɗi makko ɗin. Musidɓe, est-ce que oo ɗoo soodaali no juulude? Alla wi'i, "خلق الإنسان وعلمه البيان." No woodi fiiji ɗi yewtataa tawa a haaliraali hunduko maa. Ɗun non, musidɓe julɓe, anngal fonkugol meeɗen julde. Ndaaren julde, ɓee sahaabaaɓe ɓe yewtuɗen fii mun ɗoo, ɓee ɗoo ko haa honto julde wonannooɓe défense, julde wonannooɓe hoolaare, julde wonannooɓe deeƴere. Neɗɗo gooto ko njulaajo wonnooɗo yiilaade hakkunde Makka e Basora, woni Irak. Ñannde goo, o ƴetti marchandise makko, o yahi Makka, o yahi Irak, o yeeyoyi haa o gayni, o seedi, o soodi neldaari ɓiɓɓe maɓɓe e njooɓa makko ka laawol, o waɗɗi puccu makko, o fokkiti artugol. On tuma tawi oto alaa, avion alaa. Himo yaha e puccu makko, yehi haa tumbere jemma. Jemma no niɓɓiti. O ari haa e nokkuure tun, tawi banndiiru no sakkinoo, no ƴawi e leggal ka takko laawol. No o hewtirnoo ɗon, oya hoccii ka leggal, cikkii ka leydi yeeso makko, darii. O wi'i, "Mi warete. La aqtulannak." O wi'i, "Mi warete tun." Oya wi'i, "Fii honɗun warirtaa mi? Mi tooñaali ma, mi yennaa ma, mi wi'aali ma hay e huunde. Ko honɗun warirtaa mi?" Oya wi'i, "Wurin wata a eɓɓu poser quelle question walla hula, a daɗataa. Kono non suɓo ko honɗun e mayde faalaɗaa waree." Tawi himo jogii laɓi, himo jogii finkaari, himo jogii ndagaaje, himo jogii kaafa. O wi'i, "Kala ko faalaɗaa ɗoo. Si ko ndagawal faalaɗaa mi tufire, si ko finkaari faalaɗaa mi soppire, si tawii kañun kadi ko teelirde faalaɗaa mi soppire, maa ko laɓi mi tufire, kala ko faalaɗaa, kono a hisataa." Oya wi'i, "Mi torike ma, jaɓu kala marchandise ko mi jogii e hoore. Jaɓu puccu an ngun, ɓortan conci an ndin, accanaa mi lincun ko mi suuɗira awra an on. Ko waɗi miɗo mari paykoy ka suudu habbii koy artugol an ngol. Wata waran. Fii honɗun waranta?" Oya wi'i mo, "A hisataa." Ɗun non jiyaaɗo Alla o wi'i mo, "Tawde wonii ko non woniri, mi hisataa, miɗo tori ma newnanan mi golla golle huunde wootere." Oya wi'i mo, "Wowlu huunde nden." O wi'i, "Miɗo tori ma ɗoo yo mi maayu, ɗoo yo a waran, newnanan mi juula darɗe ɗiɗi." Banndiiru wi'i mo, "Laka dalik, mi newnanii ma juula. Si ɗa faalaa juula yaa weeta, kono a hisataa." Ndaaren ɗoo, julde ko honɗun nafata? Jiyaaɗo Alla on fewti funnaange, o towni juuɗe makko ɗen, o wi'i, "Allahu akbar." O juuli darɗe ɗiɗi, ka darnde sakkitorde. Ɓay o yehi sujuud, o noddi Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aalaa, o lansi numéro téléphone on. Heɗitee numéro mo o waɗi on, mo o composé on. O wi'i, "يا ودود، يا ودود، يا ذا البطش الشديد، يا فعال لما يريد، يا من ملأ نوره أركان عرشه، يا ذا البطش الشديد، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني." Laabi tati o salla. O wi'i, "Ko an yo giɗo an, ko an yo hooloraaɗo an. Ko an wawɗo faabaade maafiiɗo si tawii noddii ma." Ko an hebbinɗo arsi muuɗum on annoora muuɗum on. Ko an jon nanngande sattunde. Ko an wawɗo faabaade maakiiɗo, faabolan. Faabolan yo wawɗo faabaade, faabolan yo wawɗo faabaade, faabolan yo wawɗo faabaade. O salmi. Nde o salminoo, o yeƴƴitori ka ɲaamo makko, o yi'i neɗɗo no darii, o meeɗaa yiide darnde neɗɗo no fota e on. Tawi on no jogii kaafa no darii, kaafa kan no jalba. On ari wi'i mo, "Assalaamu aleykum, yaa Abdallah." Oo ɗoo o wi'i mo, "Assalaamu aleyka yaa Abdallah." Jiyaaɗo Alla o hakke ko o welti, o waawaali hay salmitaade. O wi'i mo, "من أنت؟" Ko an woni hombo? Jippiiɗo ɗon on mo o yi'i, gorko mo o yi'i on, o wi'i, "أتدري من أنا؟" O wi'i, "Hiɗa anndi ko min woni hombo?" O wi'i, "Oo." O inni mo, "أنا أحد ملائكة السماء الرابعة." O wi'i, "Min dey ko mi gooto e malaa'ikaaɓe wonɓe ka kammu nayaɓo." "لما قلت ما قلت في صلاتك," nde haaluɗaa ko haaluɗaa kon ka julde maa naane, "ضجت السماوات ومن فيها لله رب العالمين. كل واحد من ملائكة السماء الرابعة يطلب من الله أن يأذن له بالنزول لحمايتك، فأذن الله لي أنا." O wi'i, nde haalunoɗaa ko haaluɗaa kon naane ka julde maaɗa, o wi'i, kammu nayaɓo on dilli. Malaa'ikaaji wonnooɗi ton ɗin fow, gooto kala tawi no ɗaɓɓira Joomiraawo Subhaanahu wa Ta'aalaa yo newnan ɗum sabu haa jippoo dandugol ma. O wi'i, Alla newnani min min. O wi'i julde, o wi'i numéro téléphone. Julde hakkunde jiyaaɗo e Joomiraawo Subhaanahu wa Ta'aalaa. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i ko julde nden, ko ɗum woni amaana neɗɗo. Ko ɗum woni kala ko ɗaɓɓetee e neɗɗo. Ko ɗum waɗi si tawii neɗɗo no juulude, himo haani tonnitude julde nden haqqeeji mayre on. Ko waɗi non, si tawii himo anndi ko o woni janngude kon, haray ko Alla o woni yewtidude. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, "Rewru Alla wa si tawii hiɗa renti mo." Ko waɗi non si tawii an a rentaa mo, anndu kanko himo rentu ma. Maanaa, si a heɓaali iimaano daragol haa wa'ana ma wa si hiɗa renti Alla yeeso ma, kono eto awa heɓaa iimaano anndugol bete awa Alla no rentu ma, himo nande ko wonɗaa haalde kon. Si tawii a anndii ɗum ɗoo, a anndii teddungal ndee julde. Julde ko rendez-vous hakkunde maa an juuloowo on e Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'aalaa. Laabi jowi e nder 24 heures on juulata. Si a arii, ala sabilil misal, a juulii subaka. A darike yeeso Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'aalaa, nde hiɗa jannga Faatiha, a yettii Alla, "Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin." Wi'aa, "Mi yettii Alla jeyɗo ndee winndere." Ko waɗi honɗun haanɗaa mo yettude? A ɗaanike jemma, si himo faalano o ƴettitayno wonkii maa kin, heewii ɗo waaliiɓe kiikiiɗe tawa bimbi tawaali. An non a fini, tawi hiɗa waawi kadi, a immike, a salligike, a darike e hoore koyɗe maa, a darike hiɗa juulude. Yettaa Alla e dow ɗun ɗoo, anndaa ko neema o suɓike ma e dow heddiiɓe. Ko waɗi non heddiiɓe goo no ɗaanii, o newnanaali ɗun immagol juula. Heddiiɓe ɓen maayi, o okkaali ɓe balɗe haa ɓe juula on waktu ɗon. Yettaa mo ɗon. Si ɗun yawti a yehi haa "إياك نعبد وإياك نستعين", a ƴetti ahadi hakkunde maa e Alla, a wi'i, "Alla, ko an tun mi rewata, ko an tun mi ɗaɓɓirta ballal." Ko ɗun waɗi neɗɗo fow, neɗɗo yo eto tafsira ko woni janngude kon. Taa si hiɗa janngude Faatiha, hiɗa anndi ko wonɗaa wowlude kon. Si a anndii ko wonɗaa wowlude kon tun, a annday jaka no woodi mo wonɗaa yewtidude. Ko waɗi non si a wi'i, "Ko an mi rewata, ko an mi ɗaɓɓirta ballal," an tigi e hoore maa a annday jaka goɗɗo no darii yeeso maa hiɗa nanndi. Te Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam addani en hadiisul qudusi, si tawii jiyaaɗo wi'i, "Alhamdulillahi rabbil aalamiin," Alla wi'a, "حمدني عبدي," jiyaaɗo an on yettii lan. Si yehi haa inni, "إياك نعبد وإياك نستعين," Alla wi'a ɗon, "هذا عهد بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل." O wi'a ɗun ɗoo, a wi'i, "Alla, ko an men rewata, ko an men ɗaɓɓirta ballal." Alla jaabo maa ɗon, "Ɗun ɗoo ko ahdi hakkunde an min e jiyaaɗo an on. Jiyaaɗo an on no woodani mo kala ko o tori." Jaka non, neɗɗo fow nde hiɗa juula, foti tafsirde, hara hiɗa anndi ko honɗun wonɗaa yewtude ka nder julde maa. Anndaa ko goɗɗo wonɗaa yewtude. Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa, ka townuɗaa ɗee juuɗe, wi'uɗaa, "Allaahu akbar," rideau on iwii yeeso maa, hakkunde maa e Joomiraawo. Ka waɗɗaa nii, a townii rideau on. A wi'i, "Allaahu akbar." Kala ko townunoɗaa fii mun ka aduna ɗoo, a hollii Joomiraawo hino juuɗe maa ɗen a laaɓii pos, a liɓii fii mun. Foti ko télé ndaaraynoɗaa, foti ko ballon ndaaraynoɗaa, foti ko ɲoongo waɗaynoɗaa, foti a yeeyayno woni. A yehii a darike yeeso Joomiraawo, a waɗi nii, "Alla, hino lan min, hay e huunde mi jogaaki. Kala ko mi townuno fii mun ka aduna ɗoo, mi liɓii, waɗani Allaahu akbar." A liɓii fii fow, si wonaa kanko Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa. Oo tan mo ƴettuɗaa, jonnituɗaa mo ɗoo, kan kadi sabu teddingol maa, o wirta yeeso makko ngon, o fewta e maa. Jooni non, si a yeƴƴitorii nano maa ɲaamo tun, Alla wi'a, "Eh, jiyaaɗo am, est-ce que no ka aduna ton on ɓurɗo lan moƴƴude haa ndaaraa mo accaa ni?" Jaka dey, musiɓɓe, neɗɗo no foti heɓude needi e nder julde muuɗum. Si a darike hiɗa julde, yo taw hara ka ka sujjataa ɗon waɗɗaa gite maa ɗen e muuɗum. Tawa hiɗa miijitaade aayeeje Qur'aana ɗe wonɗaa janngude ɗen. Hiɗa miijitaade ko ko wonɗaa gollude ɗoo, Alla jaɓay kaa o jaɓataa. Tawa ko ɗum woni maafunde maa nden. Tawa ko ɗum woni maafunde maa nden. Hara a waɗaali sifa julde, neɗɗo gooto juula haa gayna, almaami on falji, ɓe salmini ka tati. Ɓay ɓe salmini, jamaa on fow hakkee ɗuuɗugol miijooji mun ɗin, ɓe anndaali woni timmaali. Mawɗo goɗɗo no jooɗinoo ɗon, bunɗo. Himo jogii butikaaji nayi. Wanaa bunɗo kay, ko butikaaji nayi o jogii. Kanko, si ɓe immike ka darnde aranere, ko ɗon o woni kalkilde fii butiki arano on. Si ɓe yehi ka darnde ɗimmere, o kalkila ɗon fii butiki ɗimmo on. So o yehii, ko honno ɓe kalkiliroyta? Ka tammere wano non, ka nayaɓere wano non. Tawi kanko, ka hikuruure tammere, ko ɗon o ɲoƴƴi, ka butiki tammo o woni. Ɓay o innii en faljii, ɓe inni o en faljaali. Ɓe inni o, an ko honno an tun wi'irɗaa en faljii, jamaa on ɗoo fow en faljaali? O inni min hino woowi, si hiɗen juulude, si en darike darnde aranere, mi fuɗɗoo ɗon kalkilde ko honɗum mi yewtata e ɓee ka butiki an aran. Ka ɗimmo kadi wano non, ka tammo wano non, haa ka fewndo almaami salmini, hari ka tammo mi woni. O yi'i. Kono non gooto kala ka ko woni ka haqqille mun. So yi'ii tun goɗɗo yehii juulugol, hiɗa maa fow ko nayi juuluɗaa, maa ko jowi a timmini, maa a timminaali, waawa faamude a jonnitaali julde nden haqqeeji mayre. Jaka non neɗɗo ka sujjataa ɗon, ko ɗon fotiɗaa ndaarude. Anndaa ko yeeso mawɗo on, mo anndanɗaa hoore maa, alaa mawnuɗo ɓuri mo, ko yeeso Alla dariɗaa. Alla mo anndanɗaa hoore maa, si mo faalanoo hannde, o ittay en ka hoore leydi ɗoo, o adda woɓɓe goo. Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa. Ɗun non, si tawii a warrini ka julde maa, ko toriɗaa Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa kon, o waɗan. Si tawii ko moodi maa woni alaa e moƴƴaade e maa, toroɗaa Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa, yo o wurtu ɓernde moodi maa nden, yo o fewnu moodi maa, yo o fewne. Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa jaɓana ma du'a. Gooto fow ko problème maa mo jogiɗaa on, ko on ɗon torortoɗaa Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa, laɓɓinaa ɓernde maa nden, o waɗane ɗum. Ɓeynguure maa nden feewa, ɓiɓɓe maa ɓen feewa, juula no haani juulorde non. Toroɗaa Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa, Alla fewnanan ɓiɓɓe am. Si ko moodi maa, Alla fewnanan moodi am. Si ko debbo on woni feewaa, an gorko on, toroɗaa Joomiraawo, juulaa no haaniri non, toroɗaa mo yo Alla fewnane debbo maa on, yo fewnane ɓeynguure maa nden. O yi'i si tawii julɓe ɓen ɓe moƴƴii, gooto kala haray no jogii bénéfice e ɗimmo muuɗum on. Gooto kala no jogii bénéfice e ɗimmo muuɗum. Ɗum non, musiɓɓe julɓe, ko laabudda wattane yilla, haray yeebaaki nde julde. Julde wi'uɗen ko rendez-vous hakkunde jeyaaɗo e joomi muuɗum. Ɗum non, si a juulii subaka on, a gaynii, ka iwii ɗon, si tawii ka suudu maa wonɗaa yaade, maa ko marché, maa a artii marché hiɗa jooɗii hiɗa defude, maa a sa'ay woni nen, maa a ƴoogay woni, toujours wata iw ka haqqille maa ɗoo dey, une heure aray jooni, hiɗa jogii rendez-vous hakkunde maa e Joomiraawo subhaanahu wa ta'aalaa. Si une heure ɓe yoni, ɓe pellet, a yahay kadi daroɗaa yeeso makko, waɗaa compte rendu. Waɗaa compte rendu, jogoɗaa ɗum ka haqqille maa. Si tawii ɗum ɗon tabitii ka haqqille maa, gila ka salminɗaa subaka, ɗoo yo une heure yoni, a suɓay ka jooɗoɗaa, a suɓay ko haalaa, a suɓay ko ɲaamaa, a suɓay ɓe wonda, a suɓay ko ndaaraa. Ko waɗi non, en wi'ii ka aaya Qur'aan, wata en yejjitu naane. Joomiraawo wi'i, "Inna alaykum la haafidiin." Pellet no e dow mooɗon reenuɓe on. Enen wanaa police maa gendarme maa ɗum a huleten de. Julɗo kala julɗo, neɗɗo fof neɗɗo himo wondi e militaire makko, mo wondi e gendarme makko, mo wondi e police makko. Ɗee tere. Ko waɗi non gite ɗen yawmal qiyaama lanndoyte ko honɗum ndaari. Juuɗe ɗen lannde ko honɗum meemi. Hunnduko kon lannde ko honɗum wowli, ko honɗum ko ɲaami. Reedu ndun lannde. Haa koyɗe ɗen lannde honto yehi. Haa awra neɗɗo.